One langkar. One langkar. Kut eme lelo cala le morin ga, wah, ai mau poli ga, poli tegin ga. Poli panden lise. Poli panden lise ya, sangge taung tegi wali one ntaung ata polin, agu tegi ata warung kole. Hitu maksud na weo lebe agu wa'i. Main tu main. Ai lorong imbi agu pecing sempo danong. Ai manuk ho'o letang temba laro jaong, latang ngo le kamping mori bate jari agu dedek, kudut tegi beka agu buar, agu tegi manga nang bara, wengko weki le morin. Yo, tabe gula kae? Tabe gula ase. Yo, one gula ho'o cumang kole tite one ganda lonto cama. Kudut hitu kin nggerolon kawe na apa hiu ti, go eta gua duri. Tombo adak Manggarai ho'o ata serong dise empo mbate dise ame. Kuta mau potong lawa do. Ca kole rei dase kae one temu tana. Rei terkait apa hiu kae? Acara teing hang kolang. Iyo. One ini tentang manga rei dase kae situ ga, one tana tadang, ata kawe nang bara wengko weki one apa, one tana bana. Jadi co'o tara setiap kali ya acara teing hang kolang, selalu wa'i agu lebe ata ya teong eta apa. Eta ya langkar gitu. Iya. Itu wa'i. Co'o tara toe apa, toe bagian cebana de apa, de manuk hitu. Misalnya sa'i ko tuka, tetapi lebe agu wa'i. Agu mungkin perlu tombo lite tong, kuta bae kole sangge lawa ase kae, one temu tana Manggarai ho'o. Wa'i apa? Wa'i mana gitu? Wa'i leo ko wa'i wanang. Gitu ko lebe apa? Mungkin hitu rewang dame te perlu tombo. Yo, tabe gula ase. Yo. Ai landing one mai serong dise empo, mbate dise ame hitu. Tara na'an lebe. Yo. Agu wa'i, one langkar setiap kali teing hang kolang, ko adak ntaung weru, one tiap-tiap ntaung. Ai lorong imbi, agu pecing sempo danong. Ai manuk ho'o letang temba laro jaong, latang ngo le kamping mori bate jari agu dedek, kudut tegi beka agu buar, agu tegi manga nang bara, wengko weki le morin. Wiga, main tu main ga, ai lebe lelap ngo le morin hitu. Du hitu danong ga, seral morin. Jadi ya, meu ga, ai ya sibuk morin le, du hitu danong. Wiga ya danong, ba ya apa tegi dite, lewat manuk ngon len, le kamping morin. Ngo manuk. Ajol do wail sibuk le morin, hitu lorong tombo dise empo. Jadi nais le taung bokong ata ba de manuk ho'o ga. Du kole hia ga. Jadi ya tulis liha bahwa ya nggerolon ga tombo kat lewat manuk, lewat aku te de manuk ho'o ga. Landing manga buktin. Hitu buktin ga. Jadi ya paka weo wa'i agu lebe gaku. One langkar. One langkar. Kut eme lelo cala le morin ga, wah, ai mau poli ga, poli tegin ga. Poli panden lise. Poli panden lise ya, sangge taung tegi wali one ntaung ata polin, agu tegi ata warung kole. Hitu maksudna weo lebe agu wa'i. Main tu main, ai manuk ho'o kawe hang bara wengko wekin kole hia, caker le wa'i. Oh, itu. Caker le wa'i. Poli hitu pindah-pindah hia ngo we'e hia ga lelap. Pake lebe. Jadi, hitut na'a one langkar hitu, eme wa'in wa'i leo, leben lebe wanang. Oh, wa'i leo, leben lebe wanang. Itu aturan. Hitu aturan apan. Lorong ai toe ngance lako gegeng hia, eme minono cupu. Oh, itu apa nih? Harus seimbang. Eme wa'in wa'i leo, leben lebe wanang. Eme leben lebe leo, wa'in ga wa'i wanang. Oh, gitu. Harus, apa ya? Manga seimbang, nah. Seimbang. Jadi ya, hitu maksudna weo, wa'i hitu, kudut bukti. Eme cai morin ga nggo'o tari ai poli, oh, poli apa? Ucapan terima kasih dise ntaung ata laun ho ga. Wih, luar biasa. Hitu lorong pede dise ema, serong dise empo. Hitu bae daku, agu mopo daku, one mai pede dise ende agu ise ema. Hitu ko air mandaku ase. Ai, wali di'a kayaknya. Hitu wati kayak. Ca salang ko di'a rei dami. Hitu kin bo one mai lebe agu wa'i situ. Ai teong bo lebe agu wa'i. Iya. Tedeng ntaung ho, bo misalnya ntaung 2093 ho. Apakah selama ntaung ho nganceng coit nawas misalnya ngo tapa, co'o akibatna, ai denge nggitu kole laku ame ngo coit na pati ca salang ko di'a rei dami. Hitu kin bo one mai lebe agu wa'i situ. Ai teong bo lebe agu wa'i, iya, tedeng ntaung ho, bo misalnya ntaung 2093 ho. Apakah selama ntaung ho nganceng coit nawas misalnya ngo tapa, co'o akibatna, ai denge nggitu kole laku ame ngo coit nawa, oke, kemudian baru tu madang ya pande tu ngap segala macam. Ko kira-kira co'o akibat nggitu. Eme lebe situ, eme poli ntaung ata laun ga, situt mangat, setiap ntaung weru kole ga, nawa situ. Nawa situ. Nawa situ ga, tapa, jadi ya, eme dami tone beon, campur awud ga campur agu latung wini, agu woja wini. Kucu itu. Ai hitu kudut ngasang ga darang wini. Dara. Darang wini. Darang wini. Kudut hasil. Kudut hasil tegi, oh, ai poli tegin lite ga. Permohonan ntaung ho kami, tei ko ya tela galang peang kete api one. Becur agu dani. Ting pati ko dani, ting ko becur. Sehingga wajib tapa situ. Campur agu bibit. Awud. Awud. Agu woja bibit. Toe manuk sembarang beo ya lebe te langkar. Manuk ntaung weru, ting hang kolang setiap ntaung weru. Sehingga eme poli ntaung hitu ga, nawa situt mangat ga, teong kole manuk ata weru. Ya, gitu. Jadi, hitu maksud. Jadi, toe ngance sangge tapa. Toe ngance tapa, ya. Iya. Agu neka, cala, hitu kole denge daku, neka coit ita remea sebelum apa ya, sebelum, itu, oh, toe ngance coit ita apa akibatnya? Sebelum ta, bo kali nggo opit ya, akibat manga tanda-tanda one keluarga. Iya. Sedangkan eme pindah langkar hitu pasti manga tanda-tanda. Ai pindah mangko mese. Iya. Dise ema, dise empo. Luar biasa ke, sekira apa ngasang cukup jelas dan lengkap, iya, bahwa penjelasan dite terkait dengan lebe agu wa'i manuk hitu teong ni apa tu. Hitu memang ata rei la sekae, ya, temu tana ho, coko ya, mungkin manga tombo dise ema ata pecing agu mopo terkait adat Manggarai. Wali di'a ke, lata nta reba nggebok nggalis tukang nggeri tenang dulu.